Odi' sossa. Bi-dhibi'ân è ghir songay. Adâ' maca kencèr aja. Tadâ' jârèya nyanter mon abâ' sossa. Salah. Bâdâ parlona bhâi. Aduh. Nyok, nyok, nyok. Wah. Ka'emma'an kabbhi na'-kana'? Ya, Pet. Pet. Apa bhâi ini ya? Ka'emma'an na'-kana'? Ah, cit-mecit bhâi, lu gentak ya. Na'-kana' dimma? Entah. Aduh. Wis. Padâ kok, aku mau nunggu dulu. Abâ' ya sossa. Molè ghiri. Ta' molè sarè. Cuma dâ'remma odi' riya. Ta', terus ta'. Lagi odi' riya. Dia bhâi marè ka bhâi acara, mayu. Acara apa? Engko' è roma tadi buko teh. Waduh. Maju mancèng, Bi. Iya, tanggal tujuh sih, teh. Anu, mayu telepon Cak Kancil. Iya. Apaan? Katanya di HP kan, tadi marè. Iya, itu dulu makan lah. Enak. Om, nyarè Om Aris. Hah? Apa bhâi na'-kana' cit mengejit? Heh? Kèrè kancana orèng towa. Dur. Apa ko'? Ngen. Nyarè. Nyarè. Malah belum beberapa anu. Nyatanya, no. Apa polè? Nyarè tang ana'. Marè ana'na eppa'en, ya. Ma' dâ' buwâng. Ojo' pon tanya, Nom. Kè pur la kalèbât. Tanya Haris. Kèdimma, ya? Pola amaèn klèkè, Haris. Carè Haris, ah. Mau kikir mau dulu, Nom, datang bulan, Nom, kenapa, ya? Pelengen. Ya, wah, abdina lah. Pèssè rowa, ya nyaman, ah. Bâdâ ka lao', ya? Pola. Lu ki sarè ki, Nom. Aduh, Om Aris. Ndak apa bhâi ya. Duh, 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 duh. Mario. Pak Jibet, Bang, KTB. Wah. Oh iya. Pernah ngecek inget-inget aja. Main inget-inget, jung kaki, jung kaki, pati ke sungai. Ojo kunci ya. Tim legend ruwet odi'ân tuh. Iya, Mas. Ayo. Apa bhâi riya? Iya, mulai lah. Apa kau ini? Mulai, mulai. Ah. Oke. Aduh, orèng rassa sossa. Apa bhâi? Nunggu Kancil adem dâteng. Mulai abit. Uh, laungku. Woi. Woi, cuma kayak. Wah. Ayo, kan nyambi bhârengnga. Wah, oh iya, ayo, mancing. Ayo, ayo, ayo. Apa, Bu? Di gelu. Apa polè? Ini tentang mancing, waduh, emah. Ya, di nerabit, ya, rokok dulu. Rokok, rokok dulu. Kopi, kopi, kopi. Ya, kopi, kopi. Iya. Jâ' darah tinggi, Mon. Tahu. Iya, iya, boy, karena mau hening. Di jengko. Aja nyaman, oh, di. Iya, bisa, bisa mancing. Ini, tak naik serang kok, kok, dong, di tang bini, kok. Bo. Bo. Ora, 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 jujur, lah. Edem, mah. Oh, tanya, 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 Ris. Tanya. Tanya. Wah. Apa sè kennèng riya? Wah, apa ya? Oh, betul, Pak, kok blimbing. Ya Allah. Bânnya' jhuko'na, apa nyen, nah, Beb? Kok suruh keseng, blimbing. Nyaman. Nyaman. Nyaman, iseng, iya. Can bân bânnya' jhuko', ma' pahon riya. Ah, molè bhâi, kah, mon tadâ', mayu. Iyâ, kan abân kabbhi rè pabillè, cècèng pancèng. Keseng bâgi. Ya. Iya, Gil. Nah, apes ongghu ko', Sepir. Andi' kanca, ta' nèng sambi bhâreng. So mancèng, nèng bâtong, nèng blimbing, orèng soro ajhuko' bâtong. Nah, apes, apes. Apa, bener, Mak, aja, jauh. Ma' la apes ko', rogi, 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 nah, nah. Masya Allah. Orèng apa, ya?